ṭha tak tak ei na hung rila, an chu hama ei cha, ei ni er chang ei, ei lung khit inlang bun ya ti, hang ei ha mang thiam rang a nang, dong thiam a nang, hang ei ha cha rang ei na nang a. Ril rang ki nuom chu, hima drugs awareness sa te, ei hung nei pa ka pham a ma. YKA ha a thil tum ha, hun awl man cha, ei hun awl ha, sidim mang rang kin. A tun summer vacation ha, holiday rip ei man a, student khaw dang dang a ta, school dang dang a ta ei hung a. Hun mai mai pai lovin, leng mai mai lovin, drugs bak bak mai lovin, ei hun awl cha man ha, bak a poimaw. Hama ha, YKA el thok a chang a. Han chu, ei ha, YKA ha, ei bek nung. Ei members ngei nangni ki er cha nuom chu, football inkhel tura chau, YKA ka ni. Hama ti lo rang kin. YMA ngei khom ha, an ti sina. Ei ni khom YKA rilru ha. Khela, dhula, football ta dai samai bau. Chance man rang na, kei khom YKA member ki chang. Tin, bone thai maka. Ei se na khoka, ei om na khoka. YKA rilru puin ha, om rang ei na nang a, sin thaw rang ei na nang a. YKA ha, politics rong kai lo. Pawl thiang lim. Ei ti, ei ret ka denin. Thiang lim takin ha. Ei ni ṭhalai ngei khom ha. Om rang ei na nang a. Hama, a ni ka cha nuom a. Sen ka, siat ni chap ni a. Nan mel te movement. Khela dhula football a chang ka le first line a, nan hung line ta. Han chu siat ni chap ni a. Cha, nan rota, nan rota. Than khur huot, mithi jan rak, hang ei nangni movement a. Han chu football a dai tik samai chang nung, nan hung del ta rak. Hama chu YKA, nan chang ti thai na kau. YKA, ei chang nung ha, chanpui ngai te chanpui tu. Rilru phutlang, rang ei da nang a. Hama to ka men, a nang na khoka. Ramang rang ei na nang a. Hama rin ha, ei van i sat, khat ka, a suka, hima tei tu area ngan. Calvary, nam dang ngei chang lovin, ei Mizo ngei ngat, school an hung opa, YMA rilru puin, ei an hung kai suoya. Ei ni khom ha, ei van nei na tak a chang hama khom. Ei ni hina Kaipeng area om ngei ha. Ei unau Mizo ngei, ei pila, Pathien thu mangin, le a dang dang mangin ha, ei nan hung ruoya. I mai ti nung Mizoram te YMA rilru an put a, an rilru. Hama kren hi, hina khom ei nan hung ang puya. Ani an kut tung khom pham chong tung tir ngai na nang a. Midang ei di hung ruoi ngei khalang hima jakin. Ei ni an hung el pui ram te, khiam ming a. Ei van se taka chang a. Ei ni hina Kaipeng, hima area, a bik takin. Kaipeng pumpui, an koma bik takin e tei tu area hi, van nei na a chang a. Hama rin, hima ei ir tai sung hi. Pawl thiang lim i chang ka denin, rilru thiang limin, rilru fim takin, redai rang, ei nia nang a, hina rat lai a hung ei, khaw dang dang a ta, sen ka tun lampuia, a hung an om den, gari le a hung lo om den, hang ei khom ha, ṭha tak, ramang rang ei na nang a. Han chu, a hina, ei thisen a lum a, ei cha, ei dai dai tak, ben buon man buon thaw lovin, kei YKA member dik tak ki chang, tin rilru puin, redai rang ei na nang a, ra suol rang o, kei chu ka chak jok, kei chu kan member ei khua member kan tam jok tin, hang ka ta chang lovin. Hama rin thiang lim takin, redai rang nangni ka cha nuom a, han chu vei nawk a, ti ti ka den ha. Ei khua jar jar khua, soi ter tong thei bena, jar jar khua se kal khom. YKA rilru puin, chanpui ngai te chanpui tu, ka chang thei na rang kin ha, challenge thaw rang, ei na hung nang a. A hat chong te ril kai ding a, machine chong, a sa sa, ei headmistress khom ei na ril pek nung te. Hama tin a ril, a va chem tir khai ding a. Ei ni nang chem chu, ei ni ngai ha. Ei pawl thiang lim, ei thil tum, hre ranin, ra pek chungin, sin thaw rang ei na nang a, football ta dai rang ei na nang a, ti ha nangni ki ir cha nuom a, ki pham, a tun ha, ei president ka chung den, ban ki.